Ôi, ôi, khuôn nính tê nính sương thú rú chaư, ong mong, ong mong. Tê nê ai à. Nính chếp nẳng cuông tong há ma nong nả. ꞌMứng ꞌcọ ꞌhế u song hên ꞌngáo săng nả ai ơ. Thế mệt ꞌcọ là những khoảng này mà. Sính tê a đà. Ôi, phủ khuôn nính ư ꞌmặc văn nghệ ꞌcọ chắng ꞌto là ꞌtố sú a. Sính ăn ꞌnị ai ꞌhặc ơi, nính ꞌmặc văn hóa Tây lắm. ꞌNọng ꞌpéng ꞌmứng ꞌcọ hák đảy pay chả khắp pay ꞌcọ lom ꞌpi ꞌnọng. ꞌNọng sáo tảu khắp đeo đảy cúa múa ꞌpi tê đo ai ơ. Ôi, sính tê đo đà. Ôi, lắm ꞌva ꞌlẹ chắng nín chướng pá chả ꞌpươn té tham báu. ꞌNê ꞌminh ơi, ꞌnọng nín đung khót báu đa ꞌtan khék nính tham ꞌnặn ai ơ. Há ôi, ꞌnọng pay băn taư, ꞌpi ꞌnọng ꞌcọ hák ꞌchái ꞌquám tham hả. Nính ăn ꞌnị ꞌnọng ꞌmướng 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 ꞌnưa, ꞌpi ꞌpéng ơi, sau ꞌcọ ꞌchái ꞌquám tham ꞌpọi. Tham kháo lả ꞌpi ꞌchưa, ꞌmắn pên chếp ꞌnớ chaư, săng đé pên chứ đé hák ơi, ꞌhứ ꞌva ꞌvơn ꞌkhía ꞌmắn ꞌcốn căn đảy háng sia ꞌmía ꞌnặn a. Hák ꞌva ꞌnọng ꞌpéng ꞌmứng ꞌhứ, khuôn tô kin ké nín tô chẻng, ꞌnọng bớt chẻng saư ꞌchom khảu, bố khua chaư săng ꞌná ꞌnọ. ꞌNọng ꞌmứng ꞌva hủ ai ꞌmứng pên háng ꞌmía ꞌváng nảu, săng đảy kiẻo kí na đang ꞌbuôn nính ơ. Ôi, ꞌnọng ꞌcứ tham nả, há pi ꞌchua mết ꞌnọng chaư ꞌmứng. Ôi, hák ꞌva ꞌnọng pay ꞌtáng đaư, đa ꞌpươn té tham ꞌnọng. Sính ăn ꞌnị sau ꞌcọ ꞌva saư hua té. Ăn ꞌva pay khắp đeo ꞌcọ ꞌnhá pay lai. Sính ꞌmá ꞌnị ai ꞌhặc ơi, pay thải ꞌquám băn ꞌquám té, ꞌlẹo ꞌcọ hák ꞌnhá pay ꞌhưa. ꞌVa hák tảu pay ꞌhưa ꞌchí đột báng phua sính ꞌnị sai chaư ꞌnhính ơ. Ôi, sính tê a kiẻo. Há ôi, hák ꞌva ꞌnớ hua chaư ꞌnọng ꞌpéng ꞌmứng báu béng song, đa ꞌchí pay đa phua nảu săng ꞌnê ꞌminh ơi, ꞌcốn sương ꞌnọng a. Hák ꞌva pên sư tó pên té đé ꞌpi ơi, ꞌpi ꞌmứng tảu ꞌtáng đi đảy khắp lai ꞌmái ꞌnặn a. Pay ꞌchái ꞌquám khắp chả ꞌtoi ꞌme ꞌnhính ꞌcốn căn ꞌpi chắng đảy hảư ꞌpươn báu đảy tiếng cuộc. Lăng tô sính đê sai chaư ꞌnhính ơ. Sư, sư, sính tê a đa, đa ꞌpi ơi, chaư điêu. Háo. Ôi, ꞌnọ ꞌmứng té pay khắp chaư ꞌpo té ꞌtáng cai té ꞌcọ hák khắp ê bái lai thôi. ꞌNọng ꞌcọ đảy ủ sớt lả ꞌpi căn ꞌcọ ꞌmí ê lai bái ai ơi ꞌnhính a. Hák ꞌva ꞌmí ꞌquám săng ꞌhứ ꞌchí ngắm sương suôn ꞌnớ cuông tong ꞌchí béng báu sia ꞌnhía phua ꞌminh ꞌmía khuôn săng ꞌnớ ai ơ. Háo. Ôi, ꞌnọng ꞌmứng té ꞌviạk pay khắp đeo ꞌnọng lả. ꞌMứng ꞌcọ ꞌdệt văn hóa sính ꞌnị ai ơi, ꞌpéng căn ꞌnạ. ꞌNọng ꞌpéng ꞌmứng đảy pay chả ꞌcọ hák ꞌmặc văn hóa khong Tây lăm ꞌháu chẻng ꞌTẹ nả ải ơi. Ơi, có tôi kiểu kia của nó kìa. Ơi, hả ꞌva pên ꞌsứ đé ải ꞌmứng chắng ꞌhê đé ꞌtoi ꞌchớ pay sáo ꞌtáng phường ꞌtáng ꞌmướng chắng ꞌhê đảy chăn ꞌla ꞌmiết chảu. ꞌSịn đé ꞌpi ơi ꞌnọ. ꞌPi ꞌmứng chắng ꞌhê đảy bang sia ꞌnọ, ꞌmí ꞌhặc ꞌnón pheng ꞌcợn đé ải ơi. Chắng ꞌhê ꞌmá ꞌvắn ꞌcợn đé chảu ꞌpi ơi ꞌnọ. Chăm ꞌva ải ꞌmứng hả pay ꞌtáng cai ꞌmí ꞌme ꞌpá ꞌcốn khăn, ꞌhặn đé ꞌmí ꞌngới khả ꞌva báu ꞌto ꞌnọ, ꞌpưa ꞌhặc ꞌnón pheng ải ꞌnị. Ăn ꞌva ta ꞌva ải pay ꞌtáng phaư, ꞌcọ hả báu pé ꞌmía ꞌnón săng, báu pé ꞌnọ, ꞌpưa ꞌhặc ꞌmía sáo săng ꞌnị ải ơi. Ơi, ꞌsịn ꞌtẹ ꞌlạ đa. Hả ơi. Ơi, ꞌpưa ꞌtẹ sau pay khắp chả ꞌtẹ ꞌmắn ꞌcọ hả têm ꞌmướng Thiên Hà. Khắm ꞌva ꞌpưa sau báu au khửn mảng xã hội đa pên tiếng phường ꞌmướng ải ơi, ꞌhịn ꞌva nả. Pên ꞌsứ phua ꞌmía ꞌnọ báu chung tó căn, chắng bang sia ꞌnọ, chắng hảư ꞌpi ꞌnọng quay khửn ꞌhịn ꞌliến ꞌnớ bang. Ăn ꞌtẹ ꞌmắn tiếng tăm tua ꞌmướng Thiên Hà, ꞌhặn ꞌnị ải ơi. Ơi, ꞌsịn ꞌtẹ ꞌnọng ꞌcọ tăm. Hả ơi. Mít ꞌnhá ꞌva bái cú thú chaư ꞌsịn ꞌnị ꞌnọ. ꞋPi ơi, ꞌdệt bái đi ꞌlẹo ꞌnọng đa. ꞋMứng ꞌhê ꞌva ꞌsịn ꞌnị ꞌpi ơi. Ăn ꞌva ꞌhế hảư tiếng ꞌlẹo ꞌpi đa, chắng hảư ꞌva hảư ꞌtan sáo tiếng ꞌhế ꞌlạ, chắng ꞌdọn ꞌmí ꞌhăng ꞌnọ ꞌhướn sung đi hả ꞌpi ơi, ꞌcốn ꞌsướng ꞌnọng hả. ꞋVa ꞌchí hảư sáo tiếng tua ꞌmướng ꞌtẹ ꞌhứ ꞌpi ꞌpéng ꞌmứng chắng ꞌhế báu ꞌdệt ꞌhua chaư đi tó ꞌmướng ꞌhặn. Cả ꞌsịn đê đang sương ꞌnị ꞌngới. Sương, sương, sương đa, sương. Hảư ꞌtẹ bản Thiên Hà sưng ꞌhế ꞌpi ꞌlạ, ꞌmí ꞌhế ꞌngớn khong ꞌsịn ꞌnặn ꞌhế ꞌpi ơi. Ải ꞌmứng chắng ꞌhế báu hảư ꞌpưa ꞌtẹ pong ꞌquám tham tó chaư chăn khăn, pên ꞌchư chắng ꞌhế hảư mảng xã hội khửn ꞌliến ꞌnớ bang. Tiếng tăm pay ꞌhứ pên ꞌtẹ ải ꞌmứng ꞌhế chaư báu đi, pay sáo khắp ꞌsớ lai bản, pay khắp của ꞌme ꞌpá căn phủ dú ꞌtáng cai. ꞋChớ ꞌnặn ải ꞌmứng chắng ꞌhế ꞌdệt ꞌhua chaư ꞌvạy pay bang ꞌmía ꞌnọ, ꞌsịn ꞌnị sai chaư ꞌnhính ơi. Ơi, ꞌsịn ꞌtẹ đa. Hả ơi, ꞌnọng ꞌmứng ꞌtẹ ꞌcọ pên ꞌme ꞌnhính dú ꞌtếng đin, khắm ꞌva ꞌnọng ꞌchí so phép báu ꞌquám ꞌnọi. Có ꞌnị ꞌnớ, khay ꞌnị ꞌmí lai mốt ꞌlạy, ꞌí ꞌtẹ sau ꞌcọ hả bớt chaư ꞌhí ꞌnị ải ơi ꞌnọ. Ăn ꞌva sau ꞌcọ ꞌdệt ꞌhua chaư íp ꞌpi, pá ꞌhướn đang quảng, ꞌmứng đa ꞌnị sai chaư ꞌnhính ơi. Hảư sau ꞌcọ ꞌchí pay sáng ꞌluống ꞌngớn ꞌmá téng phun ꞌhướn chắng ꞌmí ải ꞌcọ đa ꞌnớ ꞌnọng ꞌva nả. ꞋNọng ꞌhế hảư sau sưng ải ꞌnớ, sưng ꞌquám đi chắng téng ꞌhướn đa dảo. ꞋHế hảư ꞌpưa sau tiếng tó ꞌlạ chắng ꞌdọn pép ꞌvạy pé ꞌnọng bản khuống đốt chăm ꞌnặn ải ơi. Ơi, ꞌcọ ꞌchí ꞌmen đa đa. Ơi, ꞌnọng ꞌhế hảư ꞌquám đi ꞌpưa sau tiếng ꞌhứ, tiếng tó ải ꞌchí ꞌmắn phủ chaư đi, téng ꞌhướn đa dảo, téng đu đa. Ui, ꞌchựa ꞌtếng cá lai ꞌcốn ꞌmắn ꞌsịn ꞌnị ải ơi, cá ba pên săng chắng ꞌhế bang đu ꞌviạk khong chảu đi hả ải à. Hả ba đới phua ꞌmía băn ꞌnọng ꞌpay ꞌmứng ꞌcọ bớt so chẻng song kiu pi đa, ꞌmứng ꞌcọ ꞌchí é nhảy ꞌsịn ꞌnọ. Hả ba ꞌnọng tốc pay ꞌhứ pi ꞌpay ꞌmứng ꞌchí é nhảy tớc đaư, ꞌnọng ꞌpay ꞌmứng ꞌcọ hả bớt ꞌdọn. ꞋNọng hả ꞌchí tản ꞌsướng ꞌsịn pi hiếng phang đu đé ꞌnớ sai chaư ꞌnhính ơi. Ô, ꞌnhính ơi, ta ba sau dú ꞌtáng kẻ chăn ngắm ta nả. Hả ba sau ꞌmí ꞌtưa ꞌtẹ chaư bớt ꞌdọn, ác ꞌtẹ chắng pá hua ꞌhướn ải ꞌnị, hua chaư ải pay thứ sau chắng pên ꞌvêng bế bang sia ꞌnọng. Khay ꞌnị pi chắng bang sia ơi, khong ꞌnọng ꞌcứn ta ꞌhướn khuôn ꞌmắn a sai chaư ꞌnhính ơi. Sơi, sơi, lả phá sương ꞌcứn ế ꞌnưn. Hả ô, ải ải ơi, sau ꞌcọ pay khắp lai tua ꞌmướng Thiên Hà. Cá ba ꞌpươn sau ba ư, sau ꞌmú ꞌpưa bái cha phủ dú ꞌnớ chaư, sau ꞌcọ ba hên ꞌnọ ta ꞌlứa đé ꞌmá ꞌpươn ꞌTáy tô cau săng nả. Hả ba pên ꞌsứ ải ꞌnọng chắng ꞌhế ꞌdệt hả ꞌcốn ꞌtếng phén đin đé hên pên tiếng kháo, tiếng kháo cuông mang ꞌcứn đi hả pi ơi ꞌnọng. Hả ba phua số đảy ꞌmía ꞌpo văn phaư chắng ꞌhế ꞌchí đảy bang song đi hả ꞌmen ải ꞌnọng. Hả ba bang căn ꞌlẹo ꞌnọng hả, ꞌmứng ꞌhế hả ꞌmắn bang đi ꞌsịn ꞌnị pi ơi, pên ꞌsứ chắng ꞌhế pên đi pi tua phén đin ꞌmướng bản ꞌsịn đi hả ải à. Ăn ba tẳng ca ꞌnị ꞌnọng nả, ꞌnhắng é sáng son ꞌlớng ꞌmá nả, ba ꞌnhắng ꞌnị hua chaư cắp căn chắng ꞌcoi tứ ꞌcứn au ꞌmía ꞌpéng phu lả thôi pi ꞌnhá bang sia lả ꞌmía cáu ꞌvén sương ꞌsịn ꞌnị ải ơi. Sơi, sơi, sương lả sương ꞌí. Ăn ba phua ꞌmía băn bang căn ꞌtẹ ꞌmắn báu pên săng, khắm ba ꞌnhắng đuối đuối săn ꞌnọi ꞌtếng cá lả, đu ꞌchưa ꞌtếng cá sí ꞌcốn ꞌmướng nả. Sau ꞌcọ pên sôn sôn bang sia dú ꞌcốn phướng pá, ba ꞌchí dú pay. ꞋTẹ sau ꞌnhắng é tơng ꞌếm ꞌnị, ꞌnọng ꞌcọ hả ꞌmá kêm chaư ꞌcứn đé đang ꞌnưa ꞌnhính ơi. Ngăn ꞌcọ ꞌmá lỏn dao ꞌnị ꞌhướt thắng. Ôi. ꞌNọng ba ꞌtẹ ꞌmứng ꞌdệt hua chaư đi, đa hả ꞌcứn au đu ꞌpéng ꞌmía ꞌnọng. ꞌSịn ꞌnị ải ơi ꞌnọng. Au ꞌmía ꞌnọng ꞌcứn ta hua ꞌhướn ꞌnị, ꞌmắn chắng ꞌchí pên ꞌhướn bớt sai sia dảo, ꞌmắn pên hua ꞌhướn lả. Pi ꞌchưa chắng cáu pay lăng hăn ải ơi. Ăn ba ꞌnọng é tô pay lai, khắm ba ꞌnư ꞌmắn ꞌchí sia lả. ꞌMá ꞌnị chốp ꞌnưng ꞌnọng chắng ꞌchí tô. Kiẻo sứp ꞌnưa pên sứp bái thêm, ba ꞌnọng tô au cai ꞌhứ pi ꞌpéng ꞌmướng ꞌdệt hua chaư đi, dáng gió máư ꞌnọng. Pi ꞌnhá đảy chếc ꞌnọng lả pá kêm chaư săng ꞌnớ ải ơi. Ăn ꞌnị ꞌnạ kiẻo kin chăn lai da ꞌnán thong ải ơi. ꞌNọng ꞌmướng ꞌcọ hả ꞌmá buôn ꞌcứn đi hả đuôi. Ăn ba chắng pong ꞌquám cáo thải, ế đóng ꞌnọ thôi. ꞌCứn đi khay ꞌnị ꞌchí tham nả, pi ꞌchu ꞌchớ tảu póng căn ꞌsịn ꞌnọng. Chăm ba ꞌnọng pi ꞌháu dú chăm căn, khắm ba báu song đé hên chẻng, ꞌnọng ꞌcọ phắng mốt ải. ꞌPi ꞌnọng ꞌcốn ꞌpươn sau ꞌtố sín ꞌquá ꞌnọng nả tai ới. ꞌMen ꞌnớ ꞌnọng pên sú chếp chaư ꞌpươn ꞌTáy ꞌtố ꞌhua nả ꞌháu ꞌnị ai ới. Ôi, ꞌnọng a nả ꞌva ꞌpưa ꞌmía ai ꞌváng căn ꞌdiến ꞌhứ cuông mảng ꞌsịt ai, ꞌpi ꞌnọng ꞌTáy bản sau ꞌhua sín ꞌquá ꞌpéng ới. Khắm ꞌva ꞌlới ꞌpưa ꞌmía sú căn hák ꞌmí ꞌchớ ꞌhại ꞌnón ꞌnị ꞌmí ꞌngới ta báu ỉn păn ꞌnị sau ꞌcọ hang ꞌmí lai ꞌcốn ꞌnớ ꞌnọng. Bớt ꞌchư ai ꞌmứng ꞌnị pay ꞌmuôn tản ꞌluống sương văn hóa ꞌnặn. Ai chắng đảy pay ꞌchu phủ ꞌhặc ꞌnón pheng ꞌcứ ꞌnợ ꞌpưa ꞌháu. ꞌVa ꞌpươn ꞌTáy sau ꞌtố ꞌhứ ꞌmự ai báu pay păn ꞌnị. Té ꞌmứng ꞌdệt ꞌcốn đi ꞌnặn ꞌlẹ ai ꞌkiêm ới ꞌnọng ꞌva nả. Chăn té khảu păn ꞌnị đảy 6 pi ꞌdiến té ꞌnặn. ꞌPưa ꞌmía ꞌlớng tiết sương ꞌmăng ꞌmí khe ꞌhại săng đê ꞌnớ ꞌnới ta ꞌsứ ꞌnọng chắng tham nả ꞌpi ꞌchu ꞌmí lai ꞌluống ꞌcứn ꞌnị. ꞌCọ ꞌpưa dơn ꞌmướng khai lai ꞌluống pên ꞌlạ ai ꞌcọ é ꞌdiến khửn mảng xã hội ꞌdệt ꞌdiến au ꞌngớn ꞌnớ ꞌnị. ꞌPươn ꞌpưa ꞌmía ꞌnhắng tiết sương báu ꞌmí khe ꞌhại pên ꞌsứ ai keng ꞌnọng té pá lai ꞌquám ꞌcứn đê ꞌnéng sai ꞌnớ. Té ꞌva hák ꞌdiến sương cuông mảng cai ꞌkiêm au ꞌngớn té ꞌhứ ꞌpưa ꞌnọng ꞌpay ꞌmứng hák báu tin chaư. Khe ꞌnị so ꞌtó ai so ꞌnọng ꞌnhá páo ꞌquám lai săng ꞌnớ ꞌnọng. Em ꞌmá tỏn nó ꞌhến ới. ꞌVa ꞌmí ꞌquám báu ꞌlẹo chắng ꞌcoi báu đảy đu cuông sỏng. ꞌSịn ꞌnị ꞌcoi báu ꞌnọng kiẻo kín cuông ꞌngớn ꞌsịn ꞌnọng. ꞌCốn đaư ꞌnớ ꞌva ꞌmí bản ꞌlẹo báu ꞌpưa ꞌnón sảng then ꞌcoi báu nảu ta ꞌmí ꞌhặc ꞌnón pheng. Chăm ꞌva ꞌpưa ꞌmía khỏi ꞌmí sing hang hang, khắm ꞌva ꞌmắn ꞌcọ báu phít chaư ai, chaư ꞌnọng ꞌtếng phén đin ꞌmướng ꞌcứ đaư. ꞌPưa ꞌmía báu sôm chaư căn dú ꞌmướng ꞌcốn bản, khắm ꞌva khuôn ꞌchái ꞌcọ dú đắc bản. Táng tảo báu ꞌmưa kin so, phaư ꞌna hua chaư ꞌchái ới. Chăm ꞌva đảy ꞌcốn đảy ꞌváng căn hang hang. Khắm ꞌva hua chaư ꞌcốn báu ꞌcứ táng sương, ꞌmắn ꞌcọ báu pé ꞌcốn đeo khỏi ꞌcứ đaư ꞌnọng. Ăn ꞌva ꞌdan cón đỏ ꞌváng hang báu ꞌchư thuê ꞌmái ꞌmá quay ꞌcứ đaư. Pên té ꞌcốn ác oan nho nhuan chaư chảu ꞌnón ꞌnị so pát tản ꞌva ꞌvạu. Chắng ꞌdệt ꞌluống chản ꞌnón ꞌnị kiẻo kín ơi hua chaư hák ới. Ôi, ꞌva ꞌmứng hák ꞌmí hua chaư. Hák ới. Pé păng ꞌmứng ꞌváng sia ꞌngai hák ꞌnọng ꞌpéng hên hụ. Păn ꞌcốn nẳng cỏng tin ꞌmôn ꞌnị păn chaư té ꞌnọng. Păn báu ꞌmạy, păn nhọt ꞌnị hák ới, báu ꞌchư ꞌcốn dú cỏng, đum pha ꞌchí pé ꞌsướng điêu căn ꞌcứ đaư. Ăn ꞌva ai keng ꞌnọng ꞌtếng mết lai ꞌcốn hák ới, hák ới, ꞌpưa ꞌmía khỏi ꞌváng căn bản ꞌmắn ꞌcọ ꞌmí lai khu ꞌvắn khửn khum tô ꞌquắn ta ꞌdội, khắm ꞌva song phái lỏ ꞌváng hang pên té ꞌpưa ꞌmía ꞌnón ꞌnị. ꞌMắn ꞌcọ ꞌdệt ꞌcúng chaư hảư lai ꞌếm lai vón ꞌsịn ꞌnớ, khắm ꞌva ꞌviạk khổ khổ. Cát ꞌhại ꞌsướng ꞌnị phaư chắng ꞌchế đảy chuốp pên ꞌnê ꞌnén phua pom, ꞌnén ꞌmía phaư ꞌcọ é pom ꞌpặp té ꞌnọng. Khắm ꞌva ꞌcọ báu hiẻo đảy ꞌchớ ꞌmưa ꞌnón song ꞌcứ đaư, phua ꞌmía pên íp ị ế ꞌluống lai khoản. Ăn ꞌva ꞌmí ꞌngới báu sôm chaư lả, ꞌmía ꞌnọng chắng hảư ꞌcứn sú ꞌlung ta ꞌsịn ꞌnọng. ꞌTáng ꞌnưng ꞌmía báu sôm chaư phua, chắng béng ꞌná ꞌcốn căm. ꞌSịn ꞌnọ ꞌhặc ới, ꞌkhạy ꞌnị ꞌcốn đu nẳng đin ꞌnặm ꞌchí cáo ꞌtố hua săng ꞌnị. ꞌMí ꞌtưa ꞌcốn báu khỏi ꞌváng phua ꞌhứ ꞌí ꞌtẹ nả phua ꞌlẹo. Phủ ꞌváng ꞌnặn, ꞌmía ꞌcọ lai ꞌtẹ ꞌnọ ải ới ꞌnọ. Phủ pên mải pên ꞌháng ꞌmí lai ꞌcốn, khắm ꞌva ꞌmắn ꞌcọ báu nắn phưn tua ꞌmướng đai bón cứ ꞌnợ. Khắm ꞌva ꞌpi ꞌnọng ới, phôn tốc hia sắm sai ꞌchí đưp thôm ꞌhướn ꞌnặn ꞌnặn. ꞌHướn phaư đeo, ꞌhướn ꞌmắn ꞌcoi quái au ꞌnớ, kiẻo kin ới ná ẳng pá lai đai ꞌnớ ꞌnớ ꞌnớ. ꞌPưa ꞌva ꞌdệt hảư ꞌpưn ꞌTáy báu sôm chaư, ꞌlẹo chắng tán hua nả. Ôi, pay taư ꞌvắn ꞌtố ꞌtố ꞌtọ ꞌcốn điêu ꞌchái đó, ăn ꞌva ꞌmứa nưa đeo ꞌtốm bắm bum bum. Cứ chả nhé ꞌmứ ꞌmá ꞌchí ꞌsịn đon. Khắm ꞌva khỏi báu ꞌhụ so cáo ꞌquám tham ꞌcốn ꞌnớ, ꞌkhạy ꞌnị ꞌpứng phủ ꞌnặn ꞌhướn ꞌlương đảy ế báu đê. Ăn ꞌva ꞌpứng mốt ải mốt ꞌnọng, cứ ꞌcọ khỏi ꞌva khỏi ꞌváng ꞌháng đảy ꞌháng sia ꞌmía ꞌnị ꞌnặn. Ăn ꞌva đường băn hả su ꞌnị ꞌpó kin đảy ꞌháng báu đê, kiẻo kin ná hua chaư đa. Ôi, sô ꞌcọ báu ꞌva ꞌhẹ ꞌquám ꞌtố chảu ꞌcốn chả ꞌmí ꞌnhắng ꞌmá chaư ꞌmứ. ꞌVia pên mải pên ꞌháng ꞌmắn khiên té ꞌmướng bôn ꞌnọng ꞌnị. Then păn đống tốc sáư phaư, ꞌchọ kin điêu ꞌnưa ꞌháu ꞌcọ ꞌpưa khổ khủ, cả thảy bớt thẳng pay ná sia. Phua ꞌmía đảy chuốp cùm ꞌhứ tốc ꞌsịn ꞌnọ ꞌhặc ới, so ꞌtọ ải ꞌtọ ꞌnọng ꞌnhá ꞌtố tứm pay ꞌtến săng ꞌnị. Tao ꞌva khuôn ꞌchái ư, ꞌviạk ꞌváng phua ꞌváng ꞌmía ꞌlẹo báu ꞌchư pay sương kiẻo, ꞌcốn sương ꞌchu máư cứ đaư ꞌnọi ꞌnưng ꞌmía ꞌminh khỏi. Báu ꞌchịu ꞌluống khắp ꞌTáy lăm, chắng au ꞌquám khít khắt kin ế ꞌluống ꞌnị ꞌnọi ꞌtẹ ꞌnặn. Thái ꞌnị khuôn ꞌchái ꞌnị đôn sáư kêng báu hôn ꞌtẹ nả ꞌeng ới. Ăn ꞌva đôn sáư ꞌquám khắp ꞌTáy báu ꞌmí ꞌchớ dáng ải, kêng ꞌnọng ꞌtếng ꞌmáng song ꞌtáng ꞌtẹ nả ꞌmá ngăn hảm ꞌtố chả lai khốt ꞌtẹ ꞌnọng. Ăn ꞌva ꞌmí ꞌcốn ꞌtẹ sau ꞌcọ ꞌva lỏ ꞌnọ ꞌmự ꞌnưng pay khắp đảy 20 ꞌchẹo ꞌmá sáư hua ꞌhướn ꞌnị hả ꞌsịn ꞌnị. Khắm ꞌva khuôn ꞌchái ꞌnhắng báu tóp khan ꞌmưa ꞌchớ đang ꞌvạu ꞌkhạy ꞌnị ꞌchí ꞌcọ khỏi ꞌva ꞌvạu khửn đĩa ꞌváng ꞌTáy ꞌnặn ꞌnặn. Chua ꞌcốn ải ꞌdượn đai ꞌvến ꞌcọ póng, ải ꞌcọ ꞌdượn khéng hỏng lai ꞌván ꞌcọ thóng hua ꞌhướn ꞌsịn ꞌnọ. Khắm ꞌva ꞌmự ꞌnưng ải ꞌcọ ꞌdệt đảy 10 ꞌchẹo ꞌmá sáư ỏng ꞌmứ báu đê hua chaư đa. ꞌNọng ꞌmứ ꞌcọ pên ꞌtú dú chaư, pay khắp ꞌTáy ꞌcọ ꞌchí bán phua kéng ꞌmía sia ꞌnọ. ꞌNặn ꞌnị ải ới, ꞌnọng ꞌmứ ới, ꞌkhạy ꞌnị ꞌtố pay lai ꞌchí phết phít chaư ế ꞌlung lai pả ꞌmá đon. Khắm ꞌva pưng phung ꞌmú ꞌva ꞌpi ꞌnọng ꞌtố khỏi báu pên. Khuôn ꞌchái ư, ꞌnạ báu chả nhé ꞌmứ pay ꞌchí ꞌcứ đaư ꞌva ꞌhẹ khỏi phít kỉ đếc ꞌnọi ꞌmắn ꞌchí ꞌnặn tua phén đin ꞌmôn ꞌmắn ên. ꞌDệt ꞌcốn dú ꞌtếng đin ꞌván ꞌnạ ới, pay sương báu phít chaư ải ꞌtẹ nả, báu phít chaư ꞌva ꞌpi ꞌnọng ꞌtếng phén đin ꞌmôn ꞌcứ đaư. Phua ꞌmía khỏi ꞌváng căn ꞌháng ꞌháng ꞌnặn ꞌnặn. Ăn ꞌva ꞌmắn ꞌcọ báu đáng hảư ꞌpi ꞌnọng ꞌTáy ꞌmươn ꞌtộc ꞌTáy ꞌpươn ꞌtố hua săng ꞌna ꞌhướn. ꞌPi ꞌnọng ơi, ăn ꞌva ꞌnị pay khắp ꞌtẹ. Báu ꞌchư pay ꞌcọ ꞌchí bán ꞌmía sia điêu ꞌpi ꞌnọng. ꞌMí ꞌcốn bản ꞌchí a sốp tám ꞌpi lảu, ꞌchớ khe ꞌmá dam báu. ꞌChí a sốp tám khắp ꞌTáy là băm bừa a tặc cháo lai bản báu ꞌmí. Khắm ꞌva ꞌpứng ꞌcọ thoải pên ăn sau ꞌcọ ha đảy háng hém căn pên. Ăn ꞌva ꞌdệt ꞌcốn pên pá lai dón ꞌhứ sia chảu ꞌtẹ lo sum chaư ai. Chaư ꞌnọng ꞌmắn ꞌcọ ꞌchí phít chaư ꞌchái ꞌnị kiẻo kin ơi hua ꞌcọ. Xin ꞌtẹ ăn lo đa. ꞌNọng ơi, ꞌnọng. ꞌChá ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, khỏi ꞌváng ꞌmía ꞌnớ ꞌcọ phít bản phít ꞌmướng, săng báu ꞌhợp căn ꞌnớ, đảy ꞌváng pên ꞌpi pên ꞌnọng, ꞌmặc ꞌvạu ꞌmặc ꞌtố. Khỏi ꞌváng ꞌmía ꞌnớ, khỏi pay ꞌỉn sau ꞌnị, pay ꞌmặc ꞌchu ꞌnị, ꞌphạ ꞌcọ pên té ꞌmía ꞌnị. ꞌSịn ꞌcọ báu pên ꞌvạu pên ꞌtố đảy, ꞌva ꞌdọn báu ꞌdọn son ꞌnớ, đảy báu au ꞌlụk au phua chảu, au ꞌlụk au ꞌmía chảu, thậm chí pên ꞌvạu pên ꞌtố khỏi ꞌnớ. ꞌMự ꞌmự ꞌmá kin lảu ꞌnớ, báu đảy ꞌnón ꞌtặp căn dú hăn hung, khỏi khá ꞌnặn, ăn báu đảy ꞌnón ăn ꞌpộ phua ꞌmía sụp ꞌtặp căn ꞌnị. Á ꞌtố khỏi ꞌnớ, khỏi pên ꞌcọ ha ꞌcọ kin so sụp ꞌnớ. ꞌNớ ꞌcọ khắp pay, phủ ꞌhịn pay khắp, ꞌcọ pên khỏi ꞌnị, sau ꞌcọ ꞌva buôn pay khắp ꞌchí pên ꞌmứng ꞌla ꞌla ꞌchí. ꞌNọng chắng pút pên bón ꞌnị kẻ. ꞌCọ hoa lá pên khắp pên buôn kem ꞌmá ꞌchí ꞌva ꞌla đuôi.